Bihar athe dong, Bihar la state dibani, bokhe la sab trup jing la phar lai phiya. Ode somai la do la noi baji kha, ode makham hukhri kha, oban dara jang jing duha petrol pump ma thaoba, ode singni dang jing era makham samlai sujlai du. Ode makham samlai jibani yaona jing makham samlai min phani jing dugurma, fresh up jama, ode kisa lengmolaima, ode mophen laima. Ode jinini item la sungjabla, era la khatol dong, ode thatai dong, eke jing bajik laima, eke matham khe, ode eke jing boil khe dada jima, ode salad ning khe dada bo dong, dan salad jima skala slam jima, ode ji hala, ole ning thangma do, samlai de bangbi ko jing longkhan, bang labiya ba samlai. Makham samlai sungse do era, petrol pump, kisa si dugur do, ang sungba jinde makham samlai. Niman ba? Ebla ko Bihar ni ansa buthu, mlaulai do era ha. Nailai. Obviously do. Gini. Niman ba, thik ba? Thik hai, kaisa hai? Thik hai, badhiya hai. Kaun sa class mein padhta hai? Haan? Ek class mein? Aur chhe, tera? Tera kitna hai? Paanch. Kya naam hai? Haan? Elina. Tera kya hai? Saro. Idhar aa jao. Aa jao. Aa jao, le. Le biscuit. Le. Le. Mil gaya. Aa jao aur. Do, do, le lo. Pakro, pakro, pakro. Wah. Le. Tum bhi aa jao, tum bhi aa jao. Bahar ke. Le, kya naam tha? Alina, le. Khake taste karo, kaisa hai? Assam ka hai, Assam ka hai, theek hai? Thank you bolo, thank you. Ye Assam ka biscuit hai, Assam malum hai? Assam malum? Assam malum? Malum? Malum hai? Assam malum hai? Nahi hai? Assam malum nahi hai? Assam malum nahi hai? Hai, Assam ka biscuit hai, khake dekho. Kaisa hai? Achcha ki nahi? Solo ground wa jing makham ji dang hi, ole ning haba sung phin bukha. Bego phin bukha do ole ning. Nade energy la phai ni kada, bas wala chala bol la phai ni kada. Full, full. Islam de bol phaikan bhaiya, hey, Prakash. Narayan, bol phaikan bhaiya. एकदम पूरा next level का जोश आया है अपने पास। हाँ, खाना खाने का आपको हम ये वादा करते हैं, कल रात को तो नहीं बोलेंगे, परसों सुबह को आपको हमारी डेस्टिनेशन दिखा देंगे। Busi bawale skala na, mane, je mau khat sban bang, mau over jibung na. Je mau khat sban bang gari sulai bele skala, takna la soi dodo jar lawang bole sep jajau do jar ke. Soi nang dao takna de sari ganang de ule bau do. Ade do mau kha je makham jible le da dangi pura energy full jaga, mane basao bol phaiga. Ode do haba sung phin lai bukha. Ode lama la do sus la hambi ko chabo ili ni ko kisa thangma hamyama, kisa thangma hamyama, 35 kilometer sus de hamya ule jis do, 35 kilometer mang de pura hi-fi ne ule jis do. Skala soi nang chibo lama magin jadu eran bang kisa da Lucknow, Uttar Pradesh na? Uttar Pradesh na? UP. UP ni bang lama magin jadu. Uttarakhand thangina ba, skabo jing decide khlaikha, samba do gede thangma, skabo jande lama hamya ule khobor maidu, khobor maidu mane Google Map ule phunu du, skabo jing ujangin thangma stada jing slai kha duha. Dei jadu ya de, maulai buna ule mai phalangna ni sang, kre kre, mailai phalangna. Jing ibge rep slam phinka road trip Assam, Dima Hasao to Kedarnath khlai dada. Mechela public, mane, photo upload khlai bakre bole rep phama san bada obon dara jang se be jing slam phina ba ode. Makham jijaban bang jing rjagin gejer lai phaika ode phaiban yona. Esa der jagin gejer phai dada, esa de lenggo ma ode, silai bada, oska bo lama, bo siya sengli maya dada lama, kaba sining, kue bo lama da, bo ro kaba sining khlai dada, esa de ibu jaga khe, thalja sinu dada, esa de, era ule ning, lenggo lai nang, esa de ule ning, era khamle phina bo ule ning, ebo thaiju gat jai bo buthu. Jam chithai jugo. Mojang bise, ebo jaga. Gari khe buksa makai rima, odehe sa, lai gala sa sungleng mamu. De, mauphin lai nang, mauphin lai ma chile de dongba. So, lugurao, duha saimli ni 6:56 ada dong, 7 baji du, 7 baji dada thip dong. Jabai bo naiban sinsi andar jale nulaba andar jaya bo, bo sring du bo. Inu bladar do, nudu ge. Jinu jande el bane andar jagat sabo. Era tip do de andar je, wa Hyderabad na ba, sorry, na ba de. Biya Patna thip dong duha. और ये कौन सा चटनी है ये? पुदीना। लो भाई, इसका है। जाओ, जाओ, अपना, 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 अपना भागो। उधर बैठ के खाएगा। आ जाओ। Juthai lugurao, ang dini Dima Hasao nang bhai koba khrip jang, thainam jakha, ode duha ang Uttarakhand kasing baiba. Ode duha time jabkha 6 baji jara dong, ode duha nai ekdom sai jing jing dungbai de, city ha mai kum dungdu na. Bai sai jela sai jing jing khlai da, jinu jande hor da, duha hor da sing ama noa. Ode jing eraha, pakora bren, misti bren, jika eraha, kisa breakfast khlaikha, breakfast de niya dong mane, maha mugur bandaran jai sate, kisa siaba, ode duha sa, maba jama, kisa thangma, ode sa lingma, baja yaobi khana, sibo ekdom noji jong nai dong, mane bisi khana da sai nai na. Yo, ekdom thui thui phaiba, non stop gari solai solai phaiba, slai slow, slai slow solaiba. Jabang la solaiba la girkot dosi sila. Phaiba nang khade solai nang, sara sibang buske, mes kala blai dus tang solai ya, ode duha hisab de. Ani, mane, ibi yathe bo dulang, dubani hisab de. Skang bo thiba thiba la jaba bo yathe dulang la ba, na je jalang la bo bo, ska thaipot jaba. Era, phaya san skang ha, mane Nagaland ha. Trip khlaiblai dada phai dang hi. Ode bonyo na ophai giri mane lugurao thatsiban dada jang. Phaima nang gailap chance kelang bo dakhlai khma phiya. Phinsising lai phala. Hapsa jaiban phinsila thangma nang mase ode jang. Ode baodada phaiba da hisab de. Free jang lab bani hisab de lugurao sponsor khlaibani. Anare phoisa mo sigire. Au, dungba dang batsa bo thaiya de oi. Oi, thaiya de. Ebla go Uttarakhand ni town thima na city thima. Ole do hisab de. Dungbang bi. Oi, chalo. Chalo bhai log. Sigi ne phone nai du ora. Chalo. Ode jing era re bia khe kisa changes khlaikha, mere skade era road trip Assam re pina kha, from khe dangla re da, ode Dima Hasao to Kedarnath re pina ba. Na je? Sticker la phaya da go. Boile yaokhe le phunuma nang dao lama, ode dao nang dao dakhai. Khaiba miya, yaokhe bas nsiu le phunu phalangane jadu. Subung, mane yao subung. Jao ya gele yaokhe le phunuma boile khai dada dao, lama cross khlaiba de. City ha lama cross khlaiba le khlaiga sen jadu. Mos khlem nai jen, mos bera gere, da san thangla budu. Maggi maya phai bin labo kau le ne. Naklai motor motor kare khami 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 belai suti ha. Ya khe badam motor kau se sisi aba. Nan mola bo kala kar maya. Yo. Gorom bole ridu be. Lama. Ekdom gari phra bi phra ba de. Jaoya jao ro se lama cross khlai ba. Bo, sai mojang ma dang ma sam nai khang jao khlai da. Kya karega aap, Maggi nahi milega to? नहीं मिलेगा तो उसका अल्टरनेटिव रूट ले लेते हैं। हाँ? उसका अल्टरनेटिव रूट ले लेते हैं। नहीं तो चावल ले लेते हैं, 2 केजी और। चावल तो लेने पड़ेगा। Sunset mast hai re. Ye sunset. Ai, mojang kha do, mojang ba de sain. Sain jero ba mojang ba. Dore kisa ma kaino bai ga ska de ne. Ska dai dungkha bo. Almost 40 degree jadu. Ani sima do dungba. Phai ho lugurao, ihon gede dong, gede jing skang skang hem phalangba. Bere skala ya khe chair exercise khlaiba le, da se de mind fresh jama. Odi jang hem ba do. An boys khna na khna ya sim sa. Namla nang re, le yau khas kabo, ang bak jang sweat skala. Thik hai. Acha, ebo tyre dukan, era ni Apollo. Apollo tyre dukan. Na ke? Apollo. Maba janai du, sikya ang bo. Acha, tiles lam ya, tiles. Tiles lam ya dukan. Cement bren lang du. Ego gari nai, galao galao khlai dada Hyundai ni. Hyundai car lang ya ba jabai ni du. Ode, eran bang Uttarakhand gabang jaya ha. Uttarakhand ani hapkha da hapba de, sikabo main jing thangina ba gabang jaya ha. Ai, kitne kilometer hoga? यहाँ से, हाँ? 422 किलोमीटर। 422 किलोमीटर। 400 किलोमीटर, और Google Map वाला 12 घंटा दिखा रहा है ना, Google Map में? Google Map, रास्ता बहुत ज्यादा, रास्ता तो अच्छा ही है, लेकिन बहुत टर्न बहुत ज्यादा है। Lama la hamba la hambi mo, sikabo turning bangba msi, adom daira bekha, uli bangba da, ubun dara jang somai bai nang ma. Ode Google Map ba uli phunu du 12 ghonta. Tam nai nang bole somai nang du. Ye gari nai sangke, tractor. Adom ili gidi gidi khlai dase dala, adom. Bo, gidi gidi khlai dase phaba ba tractor. Engine jade mane na, engine jade bas sak khlai dada, sikabo body jade adom gidi gidi khlai dada ba. Na kamang do khlai dada tractor bo. ठीक है? कैसे? ठीक है से? अच्छा, ठीक है बोल रहा है। उसको हम भी खबर खबर, hamna dong, khusi dangna phaiba sithu. Sobai kha jini gari bo. Duha. Ja, ja, phai, phai. Phai, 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 laphudu, phai. Goili khlai dada, jini gari de. Adom. Jini gari de, li khlai dada. Ha, do de. Acha, ibla naji. Jigini abo lingini abo na, jikhu lingkhu. Langthar na langba de. Oh, ba, do de. Sam ngai dik jalangkha. चलो भोसड़ी वालों। कितना लिया ये? कहाँ, किधर जाना है बोलो? अबे मुंबई जाना है। ये लेगा बोलो ना।